Gal lean vuolgán dál ohcat dien nieidda. Dien čáppa nieidda mii lei dáppe. Ja mun lean máŋgii fitnan geahččamin dáppe. Muhto ii han dat oba boađege. Ja mun ledjen ain, mun lean leamaš ruovttus ja geahččalan hárjehallat veahá juoigat ja oahpahit su juoigat. Seamma mun juoiggastan. Amal diehtá dat nieida. Go dat han orui háliideamen juoigat. Muhto manai ain, iige mun ollen oba oahpahit juoigat. Oi, don leatge čeahppi. Giitu. Juoigat. Dieđát go maid, mun dan nu háliidan oahppat juoigat. Mun sáhtášin oahpahit du. Juo, dat livččii oba buorre, muhto mun in sáhte nu guhká leat dáppe. No, muhto go mu eadni ja áhčči eaba dieđe dál ahte mun lean mannan olggos. Muhto mun gullen du juoigame. De mun jurddašin mun ferten vuolgit geahččat du. Go mu mielas ledjet don maid hui čáppa. Na, gula baicca. Maid? Gula baicca go don dan háliidit juoigat. Nu han dat lei dusta jurdda, ii go, gula? Juo, mun gal háliidan oahppat juoigat. Geahččal mu maŋis veahá. Don ain go mun álggán, mii lihkka. Na? Veahá čuovo mu dakkár rytmá. Ale vikka, don veahá balus go dál vikkat juoigat. Geahččal oktii. Na, don dat ii. Na mun in oro oahppamin nu jođán. Oktii vel. Na, oktii vel. Oba čeahppi don leat. Oh, don ledjet nu čeahppi oahpahit, oh, diet lei oba fiinna luohti. Oi, sáhttet go buot mánát leat mielde juoigamin dien luođi? De dál fertii. Oktii vel. Na. Biret! Álgasi, mun ferten vuolgit. Ale muital oktage don oaidnán mu. Dat ferte mu čiegusvuohta. Ale muital oktage. Biret! Gosa manai Biret? Ho, šattai veahá láittas. Dál mun báhcen okto. Gula, mun lean viehkan fas deike dolosa. Sáhtát go ihttin boahtit deike seamma áigge ja mii beassat fas juoigat? Mun beasan duinna muitalit. Mun fertten viehkat, ovdal go mu eadni diehtá ahte mun lean mannan olggos. Mun sáhtán boahtit. Oi juo. Na dál gal lei buorre juo go dieđán son manná. Easka nu fáhkka mun šadden. Mun min bal muskelen boađi lei ruoktot. Gal mii go oaidnalit. Hei, mánát. Lohpidet munnje ahte ehpet muital oktage mu čiegusvuođa dieinna bártniin mii lei easka dáppe, ahte mun muhtumin fáhkkestaga boađán. Ain mun sáhtán jávkat vel fáhkkestaga ja fáhkkestaga boađán. Mun muitalan didjiide gii mun lean. Mu ale muital fal dan bárdnái go dat boahtá fas. Go mun in hálit vel muitalit, dat soaitá ballamus. Go mun lean uldanieida ja